Dè do bheachd fhèin air an sgeulachd A' Dol Dhachaigh le Iain Mac a' Ghobhainn? Bha mi a' smaoineachadh gun do chòrd e rium, is mi a' smaoineachadh gur e deagh sgeulachd a bh' ann, deagh stoidhle aige agus gu h-àraidh bha ìoranas ann cho làidir 's a tha, aig an deireadh tha thu a' tuigsinn dè tha e a' ciallachadh leis an fhear seo ag iarraidh a dhol dhachaigh 's mì-fhortanach tha e air an Iolaire 's 's dòcha nach eil e a' dol a dh'fhaighinn dhachaigh. 'S e fear dhe na sgeulachdan a tha sin a tha sa chuimhne agad. Yeah. Yeah. Is bha mi a' smaoineachadh gun robh sin cudromach do Iain Mac a' Ghobhainn, 's ann à Leòdhas a bha e. Feumaidh gun robh balach beag a bh' ann air a thachair sin. Agus buaidh a bh' aige air a' choimhearsnachd 's a h-uile càil. Ach sgeulachd math truagh a th' ann, tha thu a' faireachdainn duilich dhan an fhear. 'S tha e a' coimhead air adhart ri dhol dhachaigh cho mòr, tha e a' tòiseachadh an sgeulachd le a' dol dhachaigh, chan eil càil cho math ris no rudeigin mar sin, 's dìreach an sgeul a tha thu a' faicinn 's dòcha nach eil e a' dol a dh'fhaighinn dhachaigh. 'S e a h-uile duine thairis air na h-eileanan gu lèir, 's na bha de dhuine aig muir air am faireachdainn a tha sin cuideachd. Ag iarraidh dhachaigh, gu h-àraidh aig àm nan cogaidhean 's iad ag iarraidh dhachaigh 's cuideachd tha fhios aig a h-uile duine mar a thachair leis an Iolaire 's mar sin, chan eil aige ri innse dè thachair, tha e dìreach a' fàgail an sin ainm a' bhàta 's tha thu a' tuigsinn sa bhad dè thachair. Yeah. 'S leis a' chànan cho làidir, tha e a' cur seachad sna h-abairtean, tha e a' cur seachad dìreach an sgrios a bh' ann. Sgrios a bh' anns a' chogadh 's a, aye, sa chogadh agus tubaist na h-Iolaire cuideachd. Yeah. Leis mar a, aye, mar a bhàsaich na caraidean aig an fhear tha ag aithris an sgeulachd, mar a thachair dha na caraidean aige is an uair sin tha e a' cruthachadh an dealbh, dìreach air deireadh an sgeulachd, a' dol dhachaigh 's bidh an teaghlach a' cur a' bhùird ri chèile agus 's dòcha gum bi, well, party beag no rudeigin ann. 'S a' chlann aige, tha e a' coimhead air adhart ri faicinn a' chlann aige airson a' chiad uair ann an ceithir bliadhna 's 's dòcha nach thachair sin, well, 's dòcha nach do thachair sin. Agus cuideachd 's e rud, bha e air falbh on dhachaigh fada cuideachd, is tha e ag ionndrainn a h-uile càil, bho na rudan beaga sin, agus chan eil e ach air a bhith ann am blàr 's ann am batail, far a bheil sgrios 's a' bruidhinn air an fhuil 's a' charaid aige a' bàsachadh sa chogadh fhèin, 's an uair sin tha e ag iarraidh dol dhachaigh far a bheil a h-uile duine 's tha e cho toilichte a bhith air bàta sàbhailte, an uair sin a' smaointinn co-dhiù gu bheil e air bàta 's gu bheil e a' faighinn dhachaigh gu sàbhailte. Tha thu a' tuigsinn sin le sgeul Iain Mac a' Ghobhainn mar tha an sgrios a bh' anns a' chogadh, ach an uair sin mar an coimeas eadar na rudan beaga a tha e ag ionndrainn bhon taigh. Mar anns an sgeulachd sin, Bùrn, cuideachd, 's iad na rudan a tha e ag ionndrainn. Yes, tha e cho truagh 's tha e gu math dorcha ann an dòigh an sgeulachd. An sgeulachdan uile aig Mac a' Ghobhainn, tha rud beag dorcha, tha e sunndach uile, agus tha e a' cleachdadh na dathan gus na h-ìomhaighean a thogail, mar a' ghealach, mar T-shirt mòr geal, tha mi a' smaointinn, tha e ag ràdh. Yeah. Is tha e a' togail air sin gus na h-ìomhaighean a dhèanamh nas làidire, is tha thu a' tuigsinn gu bheil rudeigin a' dol a thachairt, is an fhuil dearg, tha e dìreach a' làidireachadh gach, a' neartachadh gach ìomhaigh. Yeah, aig toiseach an sgeulachd nuair a tha thu ga leughadh, 's tha thu a' faireachdainn sin, tha e cho toilichte a dhol dhachaigh, ach tha e caran, tha e a' faireachdainn caran iomagaineach, tha fhios agad gu bheil rudeigin a' dol ceàrr. Aye, 's e sin dìreach a' togail air sin tron sgeulachd, nach eil a h-uile càil dìreach ceart. Is fiù 's mar a tha crann a' bhàta a' gearradh tron uisge. Oh, is an uair sin a' faighinn a-mach gur e. Tha e a' crìochnachadh dìreach an loidhne leis an Iolaire. Yeah, 's e rud truagh a bh' ann mar a thachair, 's feumaidh gu robh buaidh aig sin air Mac a' Ghobhainn. Mac a' Ghobhainn fhèin, tha mi cinnteach gu robh. Bha buaidh air a h-uile duine, tron Ghàidhealtachd, tha mi cinnteach. Gu h-àraidh ann an Leòdhas. Gu h-àraidh ann an Leòdhas. Yeah.